Check, mii maaba @Barbara_Nolan. Aaniin ezhchigeyeg? Aaniish naa nangwa giinwaa? Nishin, kina gwaya nishin nangwa. Mno-giizhgad. Nahaaw, gwii-ngamami nangwa. Nishnaabeg aapji gchi-piitenmaan migizi, migiziin. Migizi. Zaam gchi-shpiming maaba bmibza. Maaba migizi besha oodi Gzhe-mnidoo yaad. Miinen wiindmoon gegoo, mii maaba migizi zhaad wii-waabmaad Gzhe-mnidoon. Wii-wiindmawaad wenesh Nishnaabe menezid. Nahaaw, gwii-ngamami dash, nahaaw. Bezhig, niizh, nswi, niiwin, mii dash ji-maajtaaying. Mii dash ntam gwii-zhichgemi, migizi ngii-noondwaa. Mii dash miinwaa migizi ngii-waabmaa. Ngii-waabmaa. Mii dash miinwaa migizi, migizi wiijiiwaa. Migizi gii-wiijiiwaa. Mii dash miinwaa migizi nzaag'aa. Niiwing gwii-ngamami maanda. Nahaaw. Mekesen ki nuntua, mekesen ki nuntua, mekesen ki nuntua, mekesen ki nuntua. Mekesen ki wapma, mekesen ki wapma, mekesen ki wapma, mekesen ki wapma. Mekese wichiwa, mekese wichiwa, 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 mekese wichiwa. Mekesen sage a, mekesen sage a, mekesen sage a, sage a, mekesen. Mii wi. Gegiinwaa ga-ngamtawaa maaba migizi. Ga-noondaagwaa gwa. Mii dash miinwaa ji-waabmeg. Ga-wiijiiwaa. Miinwaa gzaag'aa. Gzaag'aa maaba migizi. Nahaaw, baamaa miinwaa. Gchi-miigwech Esbikenh miinwaa Kishkanta. Miinwaa bi-naadmaagoom Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg. Nandan mzinaateschigaansan ezhtoowaad. Miigwech gdigoo.